Lès fièsses di Walonîye di 2020. Li trwèzyinme samwin.ne do mwès d' sètimbe, c'èst l' cène dès fièsses di Walonîye à Nameur. Mins ciste anéye-ci, ci n' sèrè nin dès fièsses avou dès grands raploûs, come i gn-aveûve su l' place Sint-Aubwin ou don bin su l' place do Vî Mârtchi. Nin possibe non pus d' rachoner one masse di djins dins lès quârtiers. C'èst l' coronavirus li cause, bin sûr. Èt pont d' route dès plaques non pus. On l' pout bin comprinde pace qui, come Paul Malherbe nos l' dijeûve, après saquants pwèsses èt one pitite gote vêci, one ôte pus lon, al difin, i gn-a qui machin'nut lès plaques, ou don bin qui lès vèyinut deûs al place d'one. Mi, dji vèyeûve voltî l' facteûr Vincent Pagé, qui nos raconteûve si bin lès-istwêres di tos cès grands Namurwès-là, astok dès plaques, su l' divant d' leû maujone. On fwârt bon momint tos l's-ans. Portant, li Comité central di Walonîye a v'lu aurder, po l' mwins, trwès momints d' sov'nance. On rindrè bon d'vwêr à François Bovesse, i gn-aurè l' pèlèrinadje do dîmègne au cimintiére di Belgrade, èt l' mèsse do londi. Savoz bin qui qu' c'èsteûve, François Bovesse ? One saquî, savoz. Après l' guêre di 14, dès politicyins do nôrd dèl Bèljike causint dèdja d' fé skèpî l' payis flamind. Vèyoz qui ciste afêre-là n'èst nin seûlemint d'audjoûrdu, don. François Bovesse, li, il a disfindu di tos sès pus fwârts l'idéye walone. Il a d'mandé qui lès Walons euchenuche lès min.mes drwèts qu' lès Flaminds. Dins cist-èsprit-là, en 1923, avou saquants soçons, il a mètu su pîd li CCW, li Comité central di Walonîye, qu'èst todi vêla asteûre. Èt il è stî l' présidint dès-ans au long. Quand i s'a présinté aus élècsions, il a div'nu dèputé, èt pwîs minisse. Èt c'èst en 1937 qu'on lî a d'mandé d'ièsse gouvèrneûr dèl province di Nameur. Arive li guêre di 1940. Bin rade, i saye d'êdî lès prumîs qu'ont stî cotchèssîs foû d' leû payis, d'abôrd vêci à Nameur èt adon èl France. Èt c'èst insi qu'il a stî mau vèyu pa lès Rexistes. Cès min.mes djudas-là l'ont touwé, li 1 di fèvrî è 1944. François Bovesse a todi d'mèré on vrê Namurwès. Vola d'où vint qui tos l's-ans, li CCW rind bon d'vwêr à s' prumî présidint. Li deûzyinme momint d' sov'nance, i sèrè l' pèlèrinadje au cimintiére di Belgrade. Ça s' pass'rè li dîmègne au matin. Lès djins ènnè vont à pîd, do mitan d' Nameur jusqu'al copète dèl vile, su l' grand-vôye di Nivèle. I gn-aveut là on monumint po tos lès mwârts qu'ont d'né leû vîye po l' Bèljike. Insi on s' sovint co dès cias d' 1830, dès cias d' 14-18, di 40-45. Èt tos l's-ôtes, dji sondje fwârt avant aus sôdârs di Flawène qu'ont stî touwés au Rwanda en 1994. Po on côp, i gn-aurè wêre d'èfants. Mins ci sèrè l'ocâsion d' choûter dès bias tècses èt dèl musike po rinde bon d'vwêr à tos cès mwârts-là. Èt bin sûr, i gn-aurè l' mèsse do londi d' Walonîye, don. One mèsse è walon, one miète à paurt, avou lès momints qu' nos con'chans. Insi, li CCW a v'lu mète à l'oneûr lès djins qu'ont branmint bouté timps do coronavirus. Nos sondj'rans aus infirmiêres, aus docteûrs, aus feumes di mwin.nadje qu'ont bouté arlaye dins nos ospitaus, dins lès maujones po lès vîyès djins, ou bin po lès cias qu'èstin.n' malades è leû maujone. Nos n' rovîrans nin lès pompiers, lès ambulanciers, lès adjints d' police, lès caissières dès grands botikes, èt co branmint d's-ôtes, qu'ont bouté sins lachî, dès djoûs èt dès nêts au long, li pus sovint sins yèsse garantis. Èt tos lès cias qu'ont stî dès bouts d' porin èt qu'ont fêt dès masses ou rind sèrvice à leûs vèjins. One mèsse qui sèrè portant, come d'abitude, avou l' musique dèl police di Nameur èt lès tchanteûs do Rail, qui r'pudront lès bias bokèts do Nèsse Montellier, da Lucien Léonard ou don bin da Jean Denison. Mins ç' côp-ci, i gn-aurè èto avou nos-ôtes nosse soçon Théo Mertens. Oyi ça, il a mètu è musique deûs powésîyes da André Henin, po rinde bon d'vwêr aus vîyès djins, qu'ont stî trop sovint lèyîs su l' costé, èt qu'ont viké malaujîmint lès lêds djoûs di maus' à jun. Li mèsse, ci sèrè li londi 21 di sètimbe, à Saint-Leu, à 10 eûres au matin. I n' vos faurè nin présinter à l'uch di l'èglîje, si vos n'avoz pont r'çû d' place. C'èst insi asteûre. Mins vos nos pôroz chûre su Canal C, insi tos lès cias qui l' vol'nut sèront tot l' min.me avou nos-ôtes. Pace qui l' londi, po branmint, c'èst l' vrê djoû dès Namurwès. Èt i gn-aurè èto li radio RCF qui r'pudrè ç' mèsse-là, di l'après-non.ne. Alez, au plêji d' vos r'trover li londi dès fièsses, pa-d'vant vosse posse, ou si vos choûtoz l' radio. Èt maugré tot ç' qui tchaît su nosse camisole, dji v' sowête dès bounès fièsses di Walonîye à tortos.